On bèl bonjou, an jòdi dimanch 26 févriyé 2023. Fòs é kouraj an Jézi Kris pou tout moun. Nou ka kontinyé ti kozé a lèson 9 la, Panga dè tout lachichté. É tit a lèson a jòdi la, sé La rézon a péché la o komansman. La rézon a péché la o komansman. Pasaj maké la, li pou nou sa gadé an tèt an nou, i toujou adan Lik 12, vèsé 15, adan vèsyon Kolonb la, é i ka di nou, panga épi pokosyon dè tout lachichté, paskè menm si kabrit a'w ka fè bèf, lavi a on nonm, kantité lajan kè i tini, sé pa sa ki ka konté. Nou ka priyé, Papa. Papa, mèsi dè akonpanyé nou adan lèson lasa. Asiréman, èvè'w nou ké aprann, nou toujou ka aprann. Mé pou sa, fo kè lèspri an nou dispozé a kouté sa kè Lèspri a'w ka di nou. Kè nou mèt nou adan dispozisyon lasa, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Souvantfwa, nou ka pozé nou kèsyon lasa é nou pé konprann sa. Sé dè sav kijan péché la rivé a débaké adan linivè a Bondyé. Nou ka konprann tibren lakòz la, an kè a pwoblèm la, ou ka twouvé zyété la. Alòs, pétèt kè zyété la, sé i ki péché o pli wo pwen la, o komansman. Alòs, nou kay li Ézayi 14, vèsé 12 jis vèsé 14, pou twouvé ka ki sé endikasyon la kè nou tini la, si tonbé a Lisifè. Ki mannyè kè zyété la jwé on wòl kapital adan tonbé lasa? Annou li sa. Ézayi 14, vèsé 12 jis vèsé 14. Mi ou dégrengolé dè syèl la, zétwal klérant, gason douvan jou la, mi ou an chèpi atè la, vou sila ki gannyé sé nasyon la. Ou té ka di an kè a'w, an ké monté an syèl la, an ké hosé twòn an mwen pasé sé zétwal a Bondyé la. Mwen ké sizé si montangn a lakou la, an bout a nò la, an ké monté an tèt a sé nyaj la, an ké kon sala ki pli ho la. Lanj pwisan lasa, ki té tini tout glwa la ki té ka vini dè Bondyé, i vin pa konsidéré kè tout glwa lasa, sé té ta'y menm. Non sèlman i pa té kontan kè i té tini plas la ki té ka mété'y pli ho ki tout lawmé a sé lanj la, i ozé zyété lonè ki té ka wouvin a Kréyatè la tousèl. Olyé kè i ankourajé sé lézòt kréyati sélès la a rann Bondyé adorasyon la é kouté'y, é sa adan tout souvèrènté a'y, i détouné pou'y afèksyon la é sé sèvis lwayal la, ka alé jiska zyété sé lonè la kè Kréyati enfini la té envèsti Gason a'y, ki té tini privilèj a'y é kè ou pa té pé pawtajé. Sa sòti adan liv a Ellen White, Sé patriyach é sé pwofèt la, adan paj 11 la. Aprézan, nou kay li Éfézyen 5 vèsé 5 é osi Kolosyen 3 vèsé 5, pou vwè a ki biten Pòl ka konparé zyété la é poukisa. Annou li sa, Éfézyen 5 vèsé 5. Paskè fo zòt sav sa byen, pa tini pon dérébénal, pa tini pon malpwòp, oben pon moun ki toujou bizwen tini plis, sa vé di moun ki adan on vénérasyon, pon sé moun lasa pé ké érityé adan wayòm a Kris é ta Bondyé. Kolosyen 3 vèsé 5 ka di nou, alòs, kè zòt tchouyé andidan a zòt sa ki sé ta latè la, sa ki dérébénal o nivo sèksyèl, malpwòpté la, sé foli la, sé mové lanvi la, é swaf la dè toujou tini. Tousa ka fè pati dè vénérasyon. Lè ou li sa, ou pé bwété, ki vé di ou pé twouvé'w twoublé. Pa dé fwa, Pòl ka di kè zyété la sé on vénérasyon. Sé moun la adan on vénérasyon, lè ou vwè yo ka adoré, sa vé di kè lè ou vwè yo ka konsakré lavi a yo a on dòt biten ki a Bondyé. On biten ki twouvé'y kréyé, olyé kè sé Kréyatè la, sila ki kréyé nou. Ou pé vwè sa adan Women 1 vèsé 25. Mé wi, Women 1 vèsé 25 ka di nou, yo ki ranplasé vérité a Bondyé la pa manti la, é ki twouvé yo adoré é sèvi kréyati-la olyé dè Kréyatè-la, kè nou ka dwè bénédisyon pou tout tan, sé sa menm. Kifè kè zyété-la pé twouvé sé lèfèt dè vlé on biten tèlman fò kè lanvi an nou lasa ka divini sa ki pli enpòtan adan kè an nou, kè i ka pran plas a Bondyé. Pa tini pon ladoutans si sa, Lisifè o komansman pa té konnèt ola sé mové lanvi-lasa té ké mennen'y, sé sèl biten-lasa kè nou sav. Lòd-la si zyété-la, sila ki ka palé dè sé lidé-la, pé anpéché nou dè fè dé biten ki ké mennen nou a pa kouté sé lézòt lòd-la. Ou pé vwè sa ki pasé adan 2 Samyèl 11. Sé listwa a David é Batchéba. Lè ou vwè David kouché Batchéba, alòskè i té sav kè sé té fanm a Uri. Uri ki té adan lagè, ki té ka goumé pou'y. Mé fanm-la tonbé ansent. I voyé chèché Uri pou éséyé kouyonné'y, pou fè konprann kè timoun-la sé ta'y. I éséyé fè'y vin an kaz-la, owa fanm-la, é kè i kouché évè'y. Mé Uri pa rèsté an kaz-la. I ay an lagè-la pito, i di a pa plas a'y la. I pé pa twouvé'y owa fanm a'y, alòkè sé lézòt-la ka fè lagè. Alòs, David monté on konplo pou kè yo tchouyé Uri, mari a Bètchéba. É ou ka vwè ola sa pati, on bèl fanm i vwè té ka ponpanm si palè wayal-la, anlè twa-la, é ki té ay bengné'y la, é ki té bèl menm, tou sa pati konsa, é gay jous la sa rivé. Annou li konyéla, 1 Timoté 6, vèsé 6 é 7. É vwè poukisa lèfèt kè nou ka fokalizé nou si sa kè Pòl ka ékri la la, sa pé on fòs pou rédé nou kont zyété-la. Annou li sa. 1 Timoté 6, vèsé 6 é 7. Sèlman, dévosyon-la sé on gran sous dè bénédisyon lè ou vwè ou ka kontanté'w dè sa kè ou tini. Sé vré ou sa, nou pa pòté ayen si latè-la sa, é sa klè kè nou pé ké pé pati épi ayen nonplis. Sé vré ou sa, ka ou mennen si latè-la ki pa té ja la? É menm si ou té kréyé on biten, sé èvè on biten ki té ja la, donk an réyalité, ou pa kréyé ayen, Bondyé ka pèmèt vou dè fè tèl oubyen tèl biten, épi sa ki ja la, sa kè li i pòté. Lanvi é zyété-la. Tini adan Nouvo Tèstaman-la, tini on mo kè yo ka sèvi évè'y pou lanvi-la, ki sé epithumia, ki sé on mo grèk, é ki pé tini plizyè sans. I pé vé di zyété, i pé vé di lanvi, i pé vé di osi lanvi a chè-la. Ou pé vwè sa dan Jak 1 vèsé 14, 1 Jan 2 vèsé 16 é 17. Avan kè nou konvèti nou, nou té ka maché adan sé lanvi-la oubyen adan zyété-la, epithumia, lanvi a lachè-la. Éfézyen 2 vèsé 3. Nou nonm, nou pa té konnèt Bondyé. Nou té ka maché dapré sé lanvi an nou la. Epithumia, sé lanvi-la kè nou té ni adan kè an nou menm. Women 1 vèsé 21 a 24. A lopozé, Pòl té anvi, epithumia, Pòl té anvi vwè sé frè a'y la. Women 15 vèsé 23. É i té anvi, epithumia, twouvé'y évè Kris, Filipyen 1 vèsé 23. Dapré sé ègzanp-la sa kè nou vwè la la, lanvi-la i pé bon oubyen i pé mové. Jistèman, Pòl ka konséyé nou dè krazé sé manm a péché-la, séla ki tini sé mové lanvi-la adan'y, kakos epithumia, é ki ka twouvé yo ki pa bon, é ki pa bon. Kon zyété-la, pleonexia, ki sé on vénérasyon. É dézyèmman, nou pé di, a kontraryo, zyété-la, ou pé karaktérizé'y pa on lanvi san modérasyon dè richès-la, oubyen dè sé byen-la, oubyen menm dè sé byen a sé lézòt-la. Apòt Pòl la ka sèvi épi mo gran zyé-la, an grèk pleonexia, o sans dè atiré pa tini plis, pa gannyé plis. Éfézyen 5, vèsé 5. Menm mannyè-la, ben Jézi ka asosyé zyété-la a kabrit a'w ka fè bèf, pou sa ki dè sé byen matéryèl la. Lik 12, vèsé 15. Zyété-la, ou pé osi konprann li adan sans a on swèf, on swèf ki two fò, ouben on swèf kè ou pa dwètè tini dè on biten. Gran zyé-la, pleonexia, ouben sé mové lanvi-la, kakos epithumia, yo ka défòmé pèsèpsyon-la kè péchè-la tini, paskè sé dé lanvi kè ou pé pa métrizé, Galat 5 vèsé 22, é ki ka mennen a on vénérasyon, Éfézyen 5 vèsé 5, ki ka pasé pa on glorifikasyon a sé byen matéryèl la sa, an plas a Kréyatè-la. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou lèson-la sa. Lè ou vwè ou ka zyété, lè ou vwè ou ka zyété an mannyè gran zyé, sa pé jété'w fò menm, sa ka jété'w fò menm. Annou pa jété tout fòs an nou adan sa, annou jété'y, annou fésé'y atè, paskè sinon sé li ki ké fésé nou atè. Olyé kè sé nou ki ba fès an nou dé ou twa tap, sé li ki ban nou plen tap an fès. É sé byen plis ki blès an fès kè nou ké trapé. Kè nou pa fè sa kè nou anvi, mé annou fè sa kè ou di nou fè. Annou swiv konsèy a'w. Kèlkanswa ògàn-la ki asi nou la é ki pé fè nou tonbé, annou koupé'y. Sé sa ou ka di nou adan pawòl-la. Annou koupé'y, pafwa la, fò nou koupé'y. Koupé pou koupé, an préféré koupé kè sé li ki koupé mwen. É si kouto-la two piti, pran hach-la. Mé asiréman, koupé. Mèsi anpil, Papa, pou tout èsplikasyon-la sa, é kè nou véyé nou pou kè nou pa zyété ankò. Mèsi anpil, Papa, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.